Waama diggoona beetote oogeet Kafi Televizhiine adi dabbechinoot, Kafi Televizhiine adochi goorooch qannit haanoon yecha gidditoon haninoon Yaabe Mihirat Maam Yagoo Geddem taane, cirooch beddaana gallaame gooro. Haanona waano bishimuna. Shishindi katame qeejjooch 2017 baajete natooch goye gattoona daacho kobere beto tuno gettete. Katame qeejje mikkire kexo uuchinne nati uuchinne guude 10nne neexe injoon geddite. Xoobocho katame qeejje kantibeno doono Habtaamu Gebreyis 2017 maare nati gawaatech kuxinoch shuune riporton sheqqoona gidditone. Beshet baajete natooch goye gattoona gabini daacho kobere beto tunoona Shishindi katemo bi xurittinoon quyet bunoon giddibeet kitaamitino daggoche ikko bi tunommona 2017 maare natooch bune xurittinoon quye shuuno ciinnimmono 95 kisho gawaatiyo hakketo tunono gettitone. Uuchi yeeyoon ciinnimmona 72.5 hektaare showooch uumiyooch yameetoche 87.375 hektaare budoon gawaatiyo hakketo tunono gettitone. Doono Habtaami shuuna shiijje gattoona mado ceennit maay halle shuune tommoch gaawet daachino kobere beto tunoon biriitone getona qihoon xaa'ooch shakkitino shunaye Biruktayit Birhanne. Yeshet haanona. Shishindi katame qeejjo bi geddit uuchinne nati uuchinne guude 10nne neexe mikkire kechi injocha genne Almaaz Gebre Mikaa'el mikkire kechi inde ya'aniinonino tunii kachite. Shishindi katame qeejje kantibeno doono Habtaamu Gebreyis genne Almaaz Gebre Mikaa'el mikkire kechi inde ya'aniinonino tune bo shuunemoch mikkire kexooch gidditino tunemmona mikkire kechi naayina'o baraan qaaroona kachitete getona ando qihoon xaa'ooch shakkitino shunaye Biruktayit Birhanne. Deechi dubbiyooch 2018 maare natooch gawaatiyem goye shuuneena'oche 570,743 kuntaaloy dambe yeeyoon danooch yamaa shuuno kottiyoon dubbiye qeejjo arichite. Dubbiye mikkire kechi 41nne kote injo kottete. Haanoon xaa'oche qannay shakkito no shunawe Belaacho Belayne, Qoccito Gaayo dabbim hinnoona giddeemone. Mikkire kexooch kinditi toociyech kuxina'ooch riporton giddit inde qeejjechino doono Wondu Addem yechet baajete natoona dubbiyooch yeeyoona yeeyittinon diciyooch hakkiyemmi shuuneena'on gawaatiyoona 2018 maare nachi yeeye goorooch 20,888.5 hektaare shawoon uumiyoona 743 kuntaale dambe yeeyoon danoyich yamaa shuunooch giyeeti tunoon biriitoni. 1,110 toone xurittinoon quyeeti machetoona machiyaani bunoon daggi gabiyooch giddiyooch yamo yecheti tunoon doono Wondi bo giddit riportocha malletetoni. Macaafte yeeyoon uumiyooch barbare shuuneena'on shuune beeto tunoon biriit qeejjechino 2018 yeeye goorooch 760 toone yeeyoon daggi gabiyooch giddiyooch yameeti tunoono biriitoni. Dubbiyooch 2018 baajete natooch kicoona 240,529,767 birewon kicooch yamo yesha shuunooch giyeto tunoon biriit inde qeejjechino gamiye kicooch koonjo ima bi geye mocho shalligichitoni. Iwe goorona 85 kisho tunemmi indeena'o iwe aadocha boono shiyemmochi hakkiyoona 43 xuggeenon iwoona aaf kechitino tuniyoochi bi shuunemmocho biriitoni. 2018 maare nachi Kafachi yemeene shadde baaroon qeeci hinnoona baarooch bede qanno giibeete it inde qeejjechino. Bune inde dane beeti Maankir kitaamitoon quyoona turisteena'ochi shage xaa'e tuniyoochi bi yameyoon daakkoona malletetoni. 2018 doye yemenoch doye kexina'o doya dojje shuunooch mashaamitina'o tuniyoona doyechina'ochi daachoon diciyooch koonjo ima bi shuunemmocho inde qeejjechino digenitoni. Inde qeejjechino ubbe toociyech kuxina'ona 2018 baajete natooch gawaatiyemmi shuune yameena'on gidditino tunemmona ebina giddet yamee tommoch mikkire kechi naayina'o barbare echoona shalligoonon ima ubbe qaaroona kachito tuno bireete. Yeshet haanona. Deechi dubbiye mikkire kexoon 2018 baajete natooch kaapitaaloona kote shuuneena'och hechem 431 miiliyoona 147 hume biroye dambe gijjoon kachite. Kachit baajeto uumiyoon deewoona girittinoon kettiyooch gaacim shuuneena'och hecheemoch mikkire kechi naayina'o shalligichitete. Ando haanoon xaa'oche qannay shakkito no shunayo Belaacho Belayne, Amaanu'el Hayil dabbimmoon giddeemone. Dubbiye mikkire kechi awuddinne guude 11nne nati 41nne kote injo 2018 baajete natooch gawaatiyemmi uumiyoona gallaame qeejje shuuneena'och tunemmi 431,147,859 birewon kachite. Deechi dubbiye fayinaansoona ikkonoomi uumiye kore kechi wulleno doono Antene Indaali baajete yamoon mikkire kexooch bo giddit goorooch baajeto dubbiyooch danebeet uumiye niyoon xephiitone itone. Baajeto 2018ooch yechet uumiyoona gallaame qeejje yamoon toociyooch hakiimmone itone. Bare koonje kaatteena'ono baajete yamooch giijo hakkiyoon tijjit doono Antene 2017 baajetoona tophiimmona 6 kishoo daakkito tunono biriitone. Baajeto qereemmo dubbiyooche kiciyeemmi bare bare gamiyo taatoona bare xuupheena'ooche tunono gettitone. Baajeto taatoona gaacheta bi gabeet uumiyooch heeyo bi hakkeemmoch dega dabbo giyeemmo tunono daakki biriitone. Dubbiye inde qeejjech doono Wondu Addemi 2018ooch kachit baajetoon uumiyooch heechiyoona maccoon gaachecho tuniyooch shuuneemmone itone. Inje qoodechina'oche qoyitoon immit kuxina'o baajetoon taatoona gaachoona gamiye kice qanna koonjo icho qaawihe iteete. Kicoona baajete natooch 240 miiliyoona 529 hume birowoye damba maaci gamiyoona kiceemmo tuno getteete. Mikkire kexo dubbiye fayinaansoona ikkonoomi uumiye koore kexo giddiit 2018 baajetoon ceene qaaroona kachite. Maccoone tiibe xeppe umiye qaatenoon ceechooch koonjo immi shuuno qaammo tunoon gawaati dubbiye mikkire kechi nayina'o gettiteete. Dubbiye mikkire kexo awuddinne guude aara guttinne natti abba ikkinne kote injoon geddite. Injoocha qoyitoon immiti mikkire kechi nayina'o besheti baajeete natooch ikonoomi ibaariyoona qeejje gattoona giiti shuuraaroona meeti daachina'o koberebeetino tunoono gettiteete. Xeppe umiye gattoona meeti kitaamitooch shappo bekkebe waato tunoon tiijjiti nayina'o ebin gwaammi baajeete natooch ceechooch koonjo immi shuuno qaawihe no iteete. Tiiti echeena'on timootun yoona biriyoon immiti dubbiye mikkire kechi indee ya'aaneenone Doono Addeme Gebre Mikaeli gattoona bekkebe shappeena'on tachooch yamaa shuunebeeto tunoono malleteetone. Haanoon xaa'ooche shakkito no shuunayo Saamu'eel Qoccitine. Kateme goyon daachicho tuniyooch bommono giixe shafroon sheeroona biyaabiyeemmoch Waachi kateme mikkire kechi nayina'o shalligichiteete. Mikkire kechi nayina'o eb shalligoon boono tiijjido kateme qeejje mikkire kechi ikkinne guude shabaattinne natti aara yixinne kote injee toommoochinane daakke shoqqobete. Waachi kateme qeejjo ikkinne guude shabaattinne natti aara yixinne kote injoon bi gedo arche. Ebi injoocha tiiti inde shalligeena'oche goyoona tunemmona gochi qeechina'ochi shuunoon degoona dabbo gedo ibechita. Teknolojin gaache shuune irto tateemmocho echeteete. Gibirne koore kechi ripoorto gidda gaata, woddoon no coogi beeto. Gaddi kindito noon. No kinditoochaana ando labi tunateena wussininna toona beeti moo tuna qoodooch wodda shuuno qaawo beeton. Wodda shuuno echaa beeton. Koore kechi wulloo bee gaata qoppacho kobara giisho bi gabbaay. Arso addaro bechid wuxo gibirneechi shuuno toonoon. Arso addaro bechid shaano biicho toonoon. Maccoo qaawi beeto, taatoo qaawi beeto, tekinolona gaatseeto, ciinooch mazazakkito bi gaaxo woddoo tunati goyo imoni ebi ciroon aallon. Aallon. Guddaa beggato noone, taanna tookki guddii beggit mikire kichi nayino beetina'one, ebich gaawuchikkina mikire kexo immi beeti shalligoon gibirne koore kexonaana bi qoppachon daamo gabbaay. Goye koore kexon tookki yeshe ibeeti moon iberoone, desho dambo goyo beete gin goyo no taateechi sheero woye Tophiyeen bilxiginnooch shakkiyooch taate daqqoona yecheti hinnoona yamoona hammi beete ibeetoochaana irto beetone. Shaahiyochena goyo goche beete gin teknoloji gaachoocha irto beete. Goyo goche beete gin dabboocha irto beete. Shaama ikke mikire kechi nayino gettitomo ibero, tiiji tiitomon, shinno baachi uuko kappe geddeeto gette beeton, hektaar one beeton itto shiyo yesho qaawe guttinoocha gin halla ebbaachi yena. Ebiyo wotta teknoloji gaacheteena, shuune ariyechochi dego geddeteena. Ebeeti mooyina'on koonjo immi dabbo qaawo beetina'one gette beetina'on no gubbi qachi daamire, no tachemmi mooyone beeto. Baakke kexon tookki yeshe ibeeti mooyon baakko shiijjo kottiti macceena'ochi haddo tunoon yeshena kexo haggetutun yaanone ibeetoon daamme gaata gaawetone ibeeti wocho imochi. Bare qachaa tiiti shalligooche giixoona kemaa keme moosho tunemmona. Ebiyo xurittunoon quyeeti yeeyyoon gabiyooch giddiye shappoona ikke giixe daaggoona meeti shaahe yeeyyoon bacci kemi beetino sheerooch gijje qanna beeti irtoono tiijjiteete. Kemaa keme aadoon ciinnimmona Waachi katemo gabini gabiyeeno ochi kicoone. Gabini gabiyeeno ochi kicoone immona, canni dubbiyooche qanni gidde beeti bari bare maayeeno waa'ina kiceqqi kema keme beeti aado Waachi tunemmona and shaahiyochena noochi kema keme aadoon ciinnimmona bi daqqoon quyeeto toonoone. And guudo yamoo deejji beete. Daqqe shaddo imiresh, eksporte woyna maachi gabiyooch hammemmi maayaafeena'on, kotiye daqqoon ciinnimmona daqqo imire getenane hinichena deenne korichona bi kechemmo getone. Ebich aafo tiijaa beeto noone, ando tiijanno beeto, qanna'e koore kexo 2012 hini maayi kemaa keme aadoon tachooch yamo yechite yeshaache. Naboo, aaf no giddi beehoba, ejipi shuuneti kemaa keme aado ande bi bedda kubbo uke ine bi beeto. Kubbo uke ibeeti aado woyena, tiishire bayire getena, dambe bootoon gaawchire, simmintono tunebe, barbare ginbaatono tunebe, mashamitena, arooch, are magazeno, minalbat, maro qolla bena, kemaa keme aado emmona woddiya shiggiyaachemmone beetooche, magazene akkababo beetirteena'on, tacho nooch giddeetoono. Eksporte mirto deejjibote gette beeton one, danemmi mirtoon unkan ta daachaachemmoch, xallitinon quyeeti mirto dano hakkaachone bare aadoochena. Ebich ebare bootoon maazegaajo amo gabite. Qalaqlo managad i beeti moo beeti, yale zarf qalaqlo managad i beeti moo noon shuuni moo hakka noone. Noon dakkami beeti qoodooch lemisale no VAT tamazgabo noone, TOT tamazgabo noone, bareno gin aramo yoon deebiina boonocho geddiina shuuna boono moona, gabi sabasabono hakkanone ebi bi shuunemo gaata and 2012 ebi shuunebe. Iberoone, shaahiyoocha makazino qannana zarfe bacco baachitoonon. Ikki ikkeena'o zarfo bacceete. Ikki ikkeena'o wotta ikke fiqado kichichina, shabatte shimitta shon boono daggo giiji shuune beeteena'o wotta beeteete. Ebi asheena'o wotta gabaroo waanee, aachee biroona shunkurtoon deqqi, ballee biroona no kemaanee gaatayi wotta, taatoon tookki koyoo tiijoo qaawo beeta asheena'o beete. Ebi asheena'o giixechoo, giixechoo tune'i shoyee daqqoona bi hallee beeto, maccoona na gochii qeyii beeto no daggooch beeti kemaa kemee mooyon, taatoona shuunee bee getenalli, maccoono miixoona, gochechoono miixooch tuni han qoodooch, no no daam beedoon daamere, no tachee minaa on, tachee moonoone i beetoon yeshire no tachee minoone beeto. Doyee gattoon daachichoo tuniyooch maccee qoodiyoon kupphiyoo qaawihe getteete. Kitaamitee maccoon iibaarita gofiyeemmi Gacaa Waachi ikkinnee daqqee doyee kechi xepphee xaqqoo Bongi katemee kantiibeno doono Asmaamaw Addemna kotete. Taamiraat Baayi qannayi taanoon Taaddese Woldesenbet dabbimmoomon giddiyemmone. Ashibshooch oogee gaannoo ariyoo neeti Bongi katemee qeejee kantiibeno doono Asmaamaw Addemi doyee xuruttinoona shaagittinoon xiishiyoo qaawihe iitone. Doyee shuunoon kaamiyooch gibeeti shuuraarikkoocha ikkoo tuneti Gacaa Waachi ikkinnee daqqee doyee kexoo macceena'ochi degoona gofeemmo tunetooch ubbiyoona ebi shuunee daggooch qoodiyoo qaawihe getoona shalligichitone. Katemee qeejoo gofeemmi doyee kexooch bi qoodee degoon geddemmo tunoono kantiibeno gettitone. Illa hini doyee kexoo daaggeto batti batti hini Gacaa Waachi gafooch beechina'o nallefee bushiishina'och tunemmi doyee kechi aalleena buuna. Hin kitaamitoo beeto qallichoo woyee gijjoo qoocaa doyee beeto tunoona, iiqqoo aalle asheena'o, boono iiqqoo shappita asheena'ochi bushiishoo wokki hamoochoo gommoo wohoo. Hini qoocoo hakkaana asheena'ochi bushoo wotta doyee kexoo shagaano beeto tunoona. Doyee kexoo nooch qaawihe no gafoocha i beeti echoo meeti aaboon woddee gooyee natoon yagiti echoo beete. Nati yagiti echoon komiitoon echiini boono hammito maccee echoon echii hammi boosheena no guddu mu hin mooshoo doyee kooree kexoona qannayi kexoona tookka ciichee moochi no kariti boochoona qannayi kexoo ciinni hiniichee doyee kexoo tunemmi xaa'oon bariite. Aree loochi e boochoochee tii loochi yaanaach waa xepphee xaqqoono koti, xepphee xaqqoo kotemmona. Indi tunoona ebin shuunemmoo beechoona weena. Maccee shuuraaroona woyee maccee shuuraaroona bi shuuniyemmo. Ebi getoo moone and doyooshi jeroocha i beeti inisheetivoona woddee aaboono beqqa beeti doyooch qaawimmi mooyoo gaannoo kicee beeto doyooch qaawimmi moon ceechooch halleemmona. Maccoo shuuraarikkoonane meeti shuunoo shuunee beeto, ebich maccee shuuraaroona shuuniyemmi doyee kexoone beetoone, and maccoono no iibaateto. Bongi katemee qeejee Bilxiginnee Paarti kooree kechi wulleeno doono Siyum Wolde Mikaa'eli doyee kechi gofiyoo kitaamitee nallefeena'ochi qaatoon ceechooch oogee heenechoo tunoon gettitone. Doono Siyum daakkoona shiijeree toommooch shuunoo yaachich gettiyaane tunoon biriichi gofeemmi doyee kexooch ubbiyoona bi heenoon kecheemmooch shalligichitone. Bongi katemee qeejee doyee kooree kechi wulleeno genne Wubit Hayile Mikaa'el bo gattoocha macceena'ochi genjee gooree echoo wochoo danetti decoo tunoon gettichi, doyee kechi gofiyoo genjee gommoo sha'ee doyii beeti doyechina'ochi iritoon biichimmo tunoon biriitone. Doyee kexoo hagee cii gaata doyee xuruttinooch bi deebemmo, ikkinoo hiniichee Kayikel woyeena hiniichee Shat doyee kexooch woyeena Hullee Keemmi doyee kexooch hammiin doyichoo doyii beeto. Arooch gommooch nallefee bushaano hamoo hakkaach hamkaanna'o doyoono kuxxii gafooch echi beeti hinnoone beeto, woddee qayoo giitoone getone. Ebich doyee xuruttinoo deebooch hiniich boono katinooch gi'ii bushoo doyi gaata doyee xuruttinooch barbaree doyee wonjachemmooch oogee gaacoon immee getoon doyee xuruttinooch. Gofiyeemmi doyee kexoo xuruttinoon quyeta shuuneemmo tunoono daakkitone. Macceena'ochi degoona shuuneemmi doyee kechi gofee xaqqee kotiyoona kitaamitee beechina'o emiritina'o tunoon gettichi aami degoon geddemmina'o boono tunoono gettiteete. Hiniichee tiijii boon deqqi hammeeto Kayikelline. Wottan ichee tiijii daammi zeera keemoocheen boon dojjii beeto duddiqoon deqqi hammooch boono iritii bee qoodooch, woddee gijoo xuuxee inje toommoochina doyee toommooch no iritoo beete, taatoon no doyee kexoo hagee'ina echee bee boono echee bi echee boono getina. Gondee beeta ekka uchena to echeeta dege getona hin beeti maccoo. Ebi aroon hagoori Bongi katemee indee qeejechoona bo kaabinoona oogichoono gallata beeto. Sho'ichee bee maaxi sho'ichetina hana xepphee xaqqoo kotoo geto. Tabaa tuniya beeta hini beeti maccoo emiriite getona, emiriite getona. Illa hini duddiqoon dojjoo geto oogee moone. Wotta woddee xaa'o daammi dojjoochoo ashi yiiqqoo bulla tatatoonine. Ebichi qoodoochanati xepphee xaqqoo kotoo geto. Hin xuggooch ta qejjaa bee xuggooch ta yaabaa beetooch ta maccoo emiriti emiroone taat bekkeeto getone. Ebi shafiroch kateme qeejje yaabechina'o, shuunechina'ona kitamite beechina'o danetete. 2017 maare naatoch umiyona gallame qeejje gattona waati daachina'och poolise nayo bi qoode heenon kechito tunon Shiishonde dubbiye poolise koore kexo arichite. Koore kexo 2017 maare naati shuune gawaate qoppon gedona 2018 baajete naati yaame tommoch ihaaton geddito bi tuno gettete dubbiye taate dane mooshoche dane taanon Tsiyoon Taaddele. Ihaatiye xoobocha qeche ibbaaton geddit Shiishonde dubbiye inde qeejjechinona faayinaansona ikoonomi omiye koore kechi wulleeno doono Demmeqe Habte pooliso maccochi diggittinon quyoch bi geddit qiicco gallati mootinon tiijjitone. Dubbiyoch 2017 baajete natoch umiyona gallame qeejje gattona danet daacho pooliso geddit dego oogeto tunona aricho imo qaammo tunon biriichi danet daachon kuphi dabbiyo qaammo tunon tiijjitone. Dubbiye poolise koore kechi inde hajjechino Komaander Gezzahany Gaaddisi bo qoodona pooliso macce diggittinon xiishiyoch bi geddit qiiccona daacho koberiyon arichitone. Dubbiyoch bekkebet gaare gijje gaayona gibenona yesheta bekkebet iritena'on echiyoch kocona shuunet gawaatona iritena'o kettebe womon tiijjitone. Kafi guude poolise hajjech Inspekter Axinaafo Abaati bo qoodona macce tiqqe poolison kuphiyona macce diggittinon quyoch giibet qiicco kuphe dabbo qaawihe itone. Koore kechi 2017 baajete naati gawaatona yamena'o koore kechi umiye yame ibaarechino dege Inspekter Qoccito Aseffana giddeta ihaatiyo geete. Xoobocha Kafi guude poolise yaabe inde hajjechino Inspekter Axinaafo Abaatin daakka Shiishonde dubbiye poolise manajmente nayina'o, dubbiye toocechina'ona yaabech kuxina'o, xugge yaabechina'ona qoodech kuxina'o danetete. Sayilem dubbiyoch 2018 doye yemeenoch 18,398 doyechinon koberiyoch hakkim macci shuuro arikko kottete. Doye xurittinon xiishoch giibet qiicco daachicho tunemmoch bulliyona bi qoodo heenon kechemmoch dubbiye doye koore kexo arichite. Dubbiye taate dane mooshoche dane taanon Taaddese Wolde Sembet dabbimon giddemmone. Goge qiicco beshe doye xurittinocha immiyabe qaarona 2018 maare naati doye shuunon koonjit shuurar kexo bogite. Doye koore kechi wulleno doono Taammirat Taaddese biriitocha xure doyon showashena'och imona nochi beet talle yaaphon gaannoch shaddo hakkim ashi iiqqon qeco koore kexoch wullittino tunon biriitone. Doye xurittine toommoch bekkebet iritena'on kettiyoch kottet shuunena'on hini yooyoch kuphi dabbiyona dabbimmi doye yarimmoch daachech shuunon shuunoch shiiche qanne shuunena'on toociyono bulli waane quye heyitone. 2017 maare naati doyech kobere qon yechet yamona tophi immona shichaw dek shobach tunon biriit doono Taammirati 2018 doye natoch ciinnimi kuxina'on ibaariyona shiiche ikkinnoche kottiqqi 12ne kimoch beddaha 18,398 doyechina'on koberiyona doye madoch gijjoch yamo yecheto tunon biriitone. Doono Taammirati yeshiyona dubbiyoch beet 39 doye kexina'och doya dojjoye besheta shuunet maaci gamiye kice shuunona 2 miiliyonoye dambe biroon kica shappit yaaphena'on ceecho hakketo tunon malletetone. 2018 maare natoch doya dojje shuunon shitteto tuniyoch koore kexoch dane beet bajete shappon qaroch 9.5 miiliyonoye dambe biroon kicoch yameto tunono biriitone. Doya dojje shuunona tookka 45,000ye dambe bare bare gaaco imo hakkim mocere buche gatto tunetona gamiyon daniyo hakkim buchichena'on beche shuuno ubbe doye kexina'och shuunemmo tunono doono Taammirat daakkitone. Shuurar kexooboch dane Sayilem dubbiye inde qeejjech doono Amanu'el Ayyeli bo qoodona ikke ketamitoch ubbe gatte dicon kuxiyane kaattona dabbiyoch doyo keralle heenecho tunon biriitone. 2018 doye natoch doye xurittinona doyechina'och daachon shaddoch koberoche kottinatinatona dane beet shappena'on nummoch hakkim shuunena'on aafichoye bariti hinnona kocet kaattona shuuno qaawihe getona inde qeejjechino shalligichitone. Waammi doye natoch ubbe doye gattena'ona gaawe daachon koberiyoch gattona waanjet ciinnim kuxina'o maaco kuxxi shuuno qaawimmo tunono doono Amanu'el tiijjitone. Sayilem dubbiye taate inde ceekkechinona Bilxiginne paarti koore kechi wulleno doono Girmash Fari bo qoodona ebiye aaf doye shagittinoch baach koonjo ichona doye xurittine toommoch irito danon shalligichichi Bilxiginne paarti shagon diciyona xurittinon quyoch shemmet kaattona wodde shuunena'on shuunebeto tunon biriitone. Doono Girmay daakkona goori goorona danebet doye tiishon shephona doyech daachon diciyoch ciinnim kuxina'o boono heenon kechemmocho beshet doye natoch danet shappena'on tachona yach showen yaabe mishijjeron halloch ebomono doye goorena'on gofiyona boono daqqon diciyona doyechina'on daachecho tuniyoch ichet wullittinon kechemmina'o boono tunon shuurar kexoo be qoodechina'o gettitete. Oogeet no ade dabbechinot, goorooch no qannet haninot tish dabbitino shaahete haninon yaababe Mihret Maamiya googedetechis no ade qanninon tokki gallame gooro.